حكم اللقاء السيد نور الدين إبراهيم يعطي صافرة انطلاق الشوط الثاني من المقابلة. Lḥakam udm wiss sin n lmuqabala. وتغيير في صفوف فريق حسنية أكادير، خروج اللاعب رقم 88 عمر تحلوشت ودخول اللاعب رقم 25 سعيد الزايدي. Iffuɣ llaɛb 88 Ɛumar Taḥluct, ikcm ɣ umkan ns llaɛb 25 Saɛid Zzaydi. Imunan iɛzzanin, tikkelt yaḍn azul fllawn, brrkat didnaɣ zɣ ulmu amqran n tmdint n Ugadir bac an nḍfur udm wiss sin n umqabl gr Lḥasaniya n Ugadir d Lkawkab Lmurrakuci. Tayafut ɣ udm amzwaru n umqabl ilfayt Lkawkab, yat tmswit lgddam n walu, tamswit nna isswa umurar Ɛbd Ilah Ɛmimi. Turmit ilfayt Lḥasaniya n Ugadir, Jamal Ddin, Jamal Lɛbidi. Anfgur ma ittini, anfgur ma ittini, ma izd takurt 5 mitru u 50 ilfayt Lkawkab Lmurrakuci. Udm wiss sin n umqabl, ɣir ad as tzayd nit, had s yan dderk iẓil Lḥasaniya n Ugadir baɛd ma tskr asnifl amzwaru ɣ ddrari. Kkris nna iffaɣ Ɛumar Taḥluc. Tarik Zyad, ttadaxxul n Sizar lgddam n Jamal Lɛbidi. Maca anfgur da ittini mas tga tmukrist ilfayt Lḥasaniya n Ugadir. Kkris nna asnifl amzwaru ɣ ddrari. Iffaɣ Ɛumar Taḥluc ɣ tusdidt tiss 43 n udm amzwaru n umqabl, mac dqiqa tamzwarut n udm wiss sin Lḥasaniya n Ugadir tskr asnifl amzwaru. Ɣ lblaṣa n Ɛumar Taḥluc ikcm umurar Saɛid Zzaydi d ikkan tarabbut n Cabab Rrif Lḥusaymi. Man taɣarast, man tili s ra ikcm Ɛbd Lhadi Sskitiwi bac ilkm, rubama ilkm aḥṭay n Lkawkab Lmurrakuci Ɛbd Lɛali Lmḥamdi. Man taɣarast imkn, ddur amzwaru n lbuṭula. Turmit ilfayt Lḥasaniya n Ugadir, tikkelt yaḍn turmit ilfayt Lḥasaniya. Ttadaxxul n umurar n Lkawkab Lmurrakuci, anfgur issinsg titi n uznzri ilfayt Lḥasaniya n Ugadir. Tikkelt yaḍn Sizar, ttadaxxul lgddam n Aḥmad Lfatiḥi. Idan Sizar Nilsun zɣ tamazirt n Lburtuɣal. Idan titi n uznzri ilfayt Lḥasaniya n Ugadir ɣ tjnbt tqrrb i uḥṭay Ɛbd Lɛali Lmḥamdi. Is ra twaffaq Lḥasaniya n Ugadir an gis ssun amswid s uɛnaq. Ra nẓr man tayafut ra tkf titi n uznzri, ra ickkl lxuṭura ɣ wammas n ddifaɛ n Lkawkab Lmurrakuci. Sdarat takurt, illa gis umurar Lmahdi Ubilla, uṭṭun wiss 20, Lmahdi Ubilla, lgddam ns illa gis Camsddin Cṭibi, Ɛmimi. Idan Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla izzri takurt sdarat i umddakkul ns, Lmahdi Ubilla, walakin ddifaɛ n trabbut Lkawkab Lmurrakuci izzri takurt, d turmit ilfayt Lkawkab Lmurrakuci dar Camsddin Cṭibi. Camsddin Cṭibi, Ɛbd Ilah Ɛmimi, walakin ibbi tt Ismaɛil Lḥddad, d turmit ilfayt Lḥasaniya n Ugadir. Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla dar Aḥmad Lfatiḥi, walakin ddifaɛ iẓiln n Lkawkab Lmurrakuci. D turmit dar Lkawkab Lmurrakuci, anfgur ma ittini, issinsg titi n uznzri ilfayt Lkawkab Lmurrakuci. Sif Ɛlawi, udm wiss sin n umqabl, ikkis nna rubama Lḥasaniya dderk iḥlan. Is ra tufeq ran sudan bsud ɛddu. Ayen nnas lɛlali bni da d ikcm ɣ wudm amzwaru, wid ndan, zrin t timswitin, tamzwarut i Lkawkab Lmurrakuci. I tustit tis 44 sitnina Ɛbd Ilah Ɛmimi. Makan Lḥasaniya n Ugadir ula nttat snat, snat turmitin, tustit tis 8 s Lmahdi Ubilla, tustit tis 27 s Jamal Lɛbidi, sitnila Jamal Lɛbidi. Ula Lkawkab Lmurrakuci s 26, 28 sitnila Cṭibi d Lbhja. Makan imcinna Lḥasaniya n Ugadir lazm addi taɣul i umɣabal. I tustitin timzwura, yan uzgn amzwaru tqriban. Rebɛa n tsaɛt tamzwarut lazm Lḥasaniya addi taɣul i umɣabal. Ana fanna anẓr yan umɣabal yaḍn. Tssnm is illa ttnḍim amqran ɣ ddifaɛ nɣd dd i lmzaɣ n tarabbut Lkawkab Lmurrakuci ad ur ajjn Lḥasaniya n Ugadir, ar ɣila ur ta tsḍar an nit tawt taratsa n Ɛbd Lɛali Lmḥamdi. Imcinna nnas s tmsuma tamqrant tggan i lmzaɣ Lḥasaniya nɣd dd Lkawkab Lmurrakuci bacan. Imcinna nnas illa gis Zzaydi, Zzaydi da itturitni tafasit, nẓra ɣila d yaɣul Zzaydi s tnila tafasit n lmzaɣ. S wansa ns s ittwissn Saɛid Zzaydi. Makan Rḍwan Lmurabit yaɣul s tnila taẓlmaḍt tafad ad yili imcinna nna ttawazun gr imurarn, gr inmzaɣ n Lḥasaniya n Ugadir. Idan takurt s ḍarat dar Muḥammad Ṭṭaws, Muḥammad Ṭṭaws Lḥasaniya n Ugadir, s dar umurar Muḥsin Lɛcir. Dar Tawfiq Lmurabit, nniḥ dar Lmahdi Ubilla, dar umurar Saɛid Zzaydi. Saɛid Zzaydi s dar Badiɛ Ɛwuk, Badiɛ Ɛwuk iḥawl a irawɣ. Lmahdi Lɛyaṭi, Badiɛ Ɛwuk ittufeq, ma ittini unfgur, ittini gis titi n uznzri. D turmit ilfayt Lkawkab Lmurrakuci dar Samba Dyalu. Samba Dyalu, takurt titḥyast, Sufyan Zakariya. Idan Samba Dyalu amurar zɣ tamazirt n Ssinigal, amurar amaynu zɣ Lkawkab Lmurrakuci. Takurt Xalid Ssqat s ḍarat dar umurar lli igan usaɣ Ɛbd Ilah Mnṣur, Ɛbd Ilah Mnṣur. Takurt iḥawl a stt izzri i Camsddin Cṭibi, mac bbin tt imurarn n Lḥasaniya n Ugadir, dar Lmahdi Ubilla. Lmahdi Ubilla, Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya dar umurar Tawfiq Lmurabit, Tawfiq Lmurabit rgwi s tkurt. Tawfiq Lmurabit s dar Lmahdi Ubilla. Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla mstizin, Lmahdi Ubilla. Lmahdi Ubilla iḥawl a izzri takurt i Badiɛ Ɛwuk, yujja takurt i Saɛid Zzaydi. Saɛid Zzaydi lgddam n Samba Dyalu. S ḍarat dar umurar Muḥsin Lɛcir. Muḥsin Lɛcir, ma ra iskr Muḥsin Lɛcir, iḥawl a irawɣ, s dar Muḥammad Ṭṭaws, s ḍarat. Muḥammad Ṭṭaws, Muḥammad Ṭṭaws, Muḥammad Ṭṭaws, ikka tt inn iqrrb ad as yawi takurt Camsddin Cṭibi. Izzri takurt dar Fahd Laḥmadi. Fahd Laḥmadi s dar Badiɛ Ɛwuk, Badiɛ Ɛwuk. Badiɛ Ɛwuk, turmit ilfayt Lḥasaniya n Ugadir, Badiɛ Ɛwuk yuḥbs takurt ur da tffɣ. Badiɛ Ɛwuk, ma ra iskr lgddam ns Badiɛ Ɛwuk. Sufyan Zakariya, gol! Way ay ay ay, takurt ilfayt Lḥasaniya n Ugadir walakin takurt. Rubama ra nini ur illa tterkiz, ur illa tterkiz dar imurarn n Lḥasaniya n Ugadir bac ad ssun amswid. Lwqt lli s ranna tikkelt yaḍn anfgur issinsg. Ikfid izri i Sufyan Lbahja. Idan Nurddin Ibrahim. Nurddin Ibrahim arsda tikkelt yaḍ Badiɛ Awuk. Badiɛ Awuk, takurt, takurt ur itufeq. Laḥmadi dar Sufyan, Ismaɛil Lḥaddad, Ismaɛil Lḥaddad dar Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi, walakin Xalid Sqat lli ibbin takurt tafammas Lḥasaniya n Ugadir. Titi n uzri ilfayt Lkawkab, Xalid Sqat dar Dyalu. Anfgur ma ittini? Anfgur ittini titi n izirg, nɛam tcart ilfayt Lḥasaniya n Ugadir, izirg irfd. Saɛid Zzaydi. Saɛid Zzaydi. Saɛid Zzaydi, takurt ns rubama izirg, dar Muḥammad Ṭṭaws, dar Muḥsin Lɛcir. Muḥsin Lɛcir dar Muḥammad Ṭṭaws. Muḥammad Ṭṭaws rgwi s tkurt. Muḥammad Ṭṭaws dar Tawfiq Lmurabit. Tawfiq Lmurabit dar Lmahdi Ubilla, s dar Muḥammad Ṭṭaws. Muḥammad Ṭṭaws ma ra iskr? Muḥammad Ṭṭaws dar Muḥsin Lɛcir. Muḥsin Lɛcir lgddam n sin imurar n Lkawkab Lmurakuci, izri takurt s dar Fahd Laḥmadi. Rubama lḥulul ur tufeqn imurar n Lḥasaniya n Ugadir f lḥulul, f ufsay i tmukrist n ddifaɛ d kimac n trabbut Lkawkab Lmurakuci. Aḥmed Lfatiḥi, Aḥmed Lfatiḥi ma ra iskr? Iḥawl a yawi takurt, Lfatiḥi, takurt ns, ma ittini unfgur? Anfgur ittini mas tffɣ takurt izirg. Ilfayt Lkawkab Lmurakuci. Takurt tffɣ umurar Aḥmed Lfatiḥi. Idan takurt n tḥammas n izirg ilfayt Lkawkab Lmurakuci. Ifsayn, a ssi Lɛellali, ma tniyt? Ifsayn is dd nit llan? Ɛbdlhadi Sktiwi nsn, ifsayn ma tniyt ḍart ma txṣṣr Lḥasaniya. Ilazm Ɛbdlhadi Sktiwi a isiwel i imurar nsn, i imurar nsn ad lɛabn f tnini tasga tafasit illa Jamal Lɛbidi, tnini taẓlmaṭ illa Smaɛil Lḥaddad, i imurar ad issufɣn takurin s ammas n umkkuẓ n tbgga. Ad afn imurar yaḍ n izirg n umzɣlay s Lfatiḥi nɣd Badiɛ Awuk ad d awin timswit i tusdidin timzwura, ad yaf ad yili ad taɣul Lḥasaniya ɣ umɣabal, mqqar ur ta izri uzmz. Rubama ra yili, ixṣṣa a yili usnfl, lianna Karim Lbrkawi, Nurddin Lgurc, rubama ɣudan gan ingmarn n trabbut Lḥasaniya n Ugadir, ɣudan rubama ra ikf ntlalt, ɣudan ra ikf afsay i tmukrist n Lḥasaniya n Ugadir. Ɛla kull, takurt dar Lkawkab Lmurakuci, Xalid Sqat, Xalid Sqat iḥawl a yall takurt dar Sufyan Lbahja, walakin ibbi tt lmudafiɛ n Lḥasaniya n Ugadir dar Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi irawɣ, Saɛid Zzaydi ma ra iskr? Saɛid Zzaydi issugt lmurawaɣa, dar Sufyan, dar Lmahdi Ubilla. Lmahdi Ubilla s dar Tawfiq Lmurabit, Tawfiq Lmurabit itsllm, ar ikks s tkurt. Tawfiq Lmurabit, Tawfiq Lmurabit tama n Ismaɛil Lḥaddad, Ismaɛil Lḥaddad yumẓ takurt, Ismaɛil Lḥaddad s dar Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla yull takurt s murabbaɛ lɛamaliyat, walakin Aḥmed Lfatiḥi, Jamal Lɛbidi itsllm, takurt dar imurar Lkawkab Lmurakuci, bbin tt imurar n Lḥasaniya n Ugadir. Tawfiq dar Lmahdi Ubilla, dar Tawfiq Lmurabit, Tawfiq Lmurabit, Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla s dar Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi tasga tafasit, Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi s dar Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi dar Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya, Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi ra ikcm lɛamaliyat, dar Badiɛ Awuk, Badiɛ Awuk iḥawl a yall takurt, walakin takurt ibbi tt Xalid Sqat, Xalid Sqat izri ar ilɛib yaqbl ɣ Lwidad Lbiḍawi. Idan Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi s dar Muḥammad Ṭṭaws, Muḥammad Ṭṭaws tuẓẓumt n unrar s dar Tawfiq Lmurabit. Daqiqa 55, daqiqa 56, daiman yan ufud ilfayt Lkawkab Lmurakuci. Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla dar Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi yut takurt i Jamal Lɛbidi, walakin ddifaɛ n Lkawkab Lmurakuci, Lɛiyaṭi ibbi takurt s dar Sufyan Lbahja, s dar Camsddin Cṭibi, s dar Dyalu Samba, mac takurt ibbi tt umurar Muḥsin Lɛcir, Muḥsin Lɛcir, Muḥsin dar Badiɛ Awuk, Badiɛ Awuk s dar Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla s talon dar Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya dar Tawfiq Lmurabit, Tawfiq Lmurabit ar ikks s tkurt, Tawfiq Lmurabit tasga taẓlmaṭ Lḥasaniya n Ugadir, dar Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi iḥawl a irawɣ, walakin takurt yiwi stt Lɛiyaṭi, Lɛiyaṭi Yusuf s dar umurar lli igan amurar Lɛmimi, Ɛmimi s dar Sufyan Lbahja, turmidin f Lkawkab Lmurakuci, Ɛmimi! Ɛmimi ikcm lɛamaliyat, ma ra iskr Ɛmimi? Ɛmimi, walakin takurt ns mubacara, yaɛni issugt lmurawaɣat, issugt lmurawaɣat s tkurt, Ɛmimi. Ɛmimi arsda tikkelt yaḍ, Ɛmimi ɣ tnini iqrrb, yaɛni, mac rubama, yaɛni, issugt lmurawaɣat, yut takurt mubacara gr ifassn n umḥḍay n Lḥasaniya n Ugadir, Fahd Laḥmadi. Nẓra, a ssi Lɛellali, nwid Ɛmimi, yaɛni, ɣilad itrin n izirg n umzɣlay nɣd lhujum n trabbut Lkawkab Lmurakuci, ḍart ma d iswa timswit tamzwarut, tusdidt 47, ɣila tusdidt 57. Ika tt inn nssn Ɛmimi mas ika tt inn iga yan nimar n lqism lwaṭani wiss sin d Rajaa Bni Mllal, nimar wiss sin n lbuṭula. Asggas Lkawkab Lmurakuci izri amɣabal mqqurn, amurar ifssus, ika tt inn sin iḍarn, amurar ssinn mẓẓiy, dars imal mqqurn. Ilazm Lḥasaniya n Ugadir, lmudafiɛ n Lḥasaniya n Ugadir, ad rarn lbal s umurar Ɛmimi, lianna iɣiy ad izmmem timswit tiss snat i Lkawkab Lmurakuci. Maci, a ssi Lɛellali, rad tiniɣ, ɣir ilazm Ɛbdlhadi Sktiwi a issufɣ Aḥmed Lfatiḥi, Aḥmed Lfatiḥi, ibbi t, a ikcm imma Karim Lbrkawi nɣd Lgurc, ad yaf ad yili unrɣi n izirg amastan nɣd izirg amzɣlay n trabbut Lḥasaniya n Ugadir. Rubama ra yili usnfl wiss sin, iga lḥal ar nẓrra Karim Lbrkawi ar isujad a ikcm wiss sin. Mqqar, takurt dar Muḥsin Lɛcir, Lḥasaniya n Ugadir, dar Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla s l'extérieur izri takurt i Sufyan, takurt, Ismaɛil Lḥaddad, mac ur itufeq, tama n 6 mitr ilfayt Lkawkab Lmurakuci. Walakin takurt ns, ma ittini unfgur? Ar ittini mas takurt 5 mitr u 50 ilfayt Lḥasaniya n Ugadir. Takurt n Ɛmimi, Ɛbdlilah Ɛmimi, ad ikkan tarabbut n Rajaa Bni Mllal. Fahd Laḥmadi, takurt ns mubacara dar umurar Lmahdi Ubilla. Lmahdi Ubilla ma ra iskr? Lmahdi Ubilla, Lmahdi Ubilla izri takurt i Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi ma ra iskr? Jamal Lɛbidi dar Badiɛ Awuk, Badiɛ Awuk, Badiɛ Awuk lgddam n Xalid Sqat, itufeq a yamẓ takurt, Badiɛ Awuk, Badiɛ Awuk yull takurt, Badiɛ Awuk dar Ismaɛil Lḥaddad. Titi n umrgi! Titi n umrgi, ḍarbat ljazaa. Ɛadil Lmatuni, Ɛadil Lmatuni iskr ḍarbat ljazaa ilfayt. Titi n umrgi, a ssi Lɛellali, ma kan, Nurddin Ibrahim imaṭl ci cwiya. Arsda, iɛṭṭl ci cwiya, iɛṭṭl ci cwiya Nurddin Ibrahim. تاكورت ن إسماعيل حداد تدحا أفوس ن عادل الماتوني. إذن إيقا الحال تيتي ن ومرقي، ضربة جزاء إلفايت الحسنية ن أكادير. إسماعيل حداد. تيتي ن ومرقي. توتا فعلا تاكورت نس أفوس ن عادل الماتوني. نور الدين إبراهيم أر يتقل س مسنا ويس سين، مانا د يكفا بالفعل ضربة جزاء. إذن تيتي ن ومرقي، تيتي ن ومرقي إلفايت الحسنية ن أكادير غ الدقيقة 59. إذن را يلي تغيير ربما، ما را نزر أحطاي عبد العالي المحمدي. أر يطالب، ربما يلعب ف النفس ن اللاعبين ن الحسنية ن أكادير. أر يطالب يسو أمان، يعني ربما نزرا تيغاراسين ن التحايل. عبد العالي المحمدي استخصى ربما أ يامز تالفوت تاوراغت السيف ضوي. إخصا تالفوت تاوراغت لأنه دارس، معناه أزمز، دارس أزرف، القانون، يفتو يساول د دوس الغمايز. لازم كانت الحال ربما را نزر نور الدين إبراهيم يسرق تالفوت تاوراغت، تعدوا على كلين. كانت الحال تالفوت تاوراغت، يعني تقا مجانية ربما، تالفوت تاوراغت تقا مجانية دار عبد العالي المحمدي. تالفوت تاوراغت تقا الحال عبد العالي المحمدي غ الدقيقة 60. إذن ضربة جزاء، تيتي ن ومرقي إلفايت الحسنية ن أكادير بعد تاكورت لي تحو أفوس ن عادل الماتوني. أر ت نزرا تاغاراست لي س يومز عبد العالي المحمدي تالفوت تاوراغت لأنه يفل بلاصت نس. أشكيد أيم صفي، يعني أ يمشاور د المدرب هشام الدميعي. ينا سي العلالي الحسنية ن أكادير تزضار أد د تاغول ي ومقابال، 15 توسديدت. توسديدت 60، الحسنية ن أكادير دغيا تزضار أد د تاغول ي ومقابال. إسماعيل حداد قدام ن عبد العالي المحمدي. ما را د ييوي أوال أمكارو، إسماعيل حداد نغد عبد العالي المحمدي؟ الدقيقة 61. نور الدين إبراهيم يسينصك. إسماعيل حداد يضيع تيتي ن ومرقي. إسماعيل حداد، إسماعيل حداد يضيع تيتي ن ومرقي ف الحسنية ن أكادير. يضيع تيرميت يزين إلفايت الحسنية. تبقى دايما تايافوت إلفايت الكوكب لقدام الحسنية ن أكادير، يات تسويت لقدام ن حتى. ينا سي العلالي تزضار الحسنية ن أكادير أد د تاغول ي ومقابال، 15 توسديدت ن ويس سين غ تقدو ميسين ن ومقابال. توسديدت تيس 15 تقريبا الحسنية ن أكادير تومز تيتي ن ومرقي. إسماعيل الحداد يوت كني حمار نترتسان وحطاي عبد العالي المحمدي. باش نداني زرا أمقابال اد، الحسنية ن أكادير إلا زبد أد د تاغول ي ومقابال تيكلت ياضن، لأن الحسنية ن أكادير سود من الناس الدار. إلا زبد أد د تاوي التعادل على الأقل ي ومقابال اد. الحسنية ن أكادير دار إيلا يمشي للسن الهجوم نغد يزير ن أمسغلاي أمزوارو س 28 ن تمسويت ي البطولة ن أسكاس اد، باش يعني يمشي لنا أنزوم ن الحسنية ن أكادير بدا ايات يزير ن أمستان نغد الدفاع، ن يان كولو د يضعفن ي البطولة، 26 تمسويت. إذن تيرميت إلفايت الحسنية س وغاراس ن إسماعيل حداد، ولكن أوال أمكارو إيلا دار وحطاي عبد العالي المحمدي لي يومزن تاكورت. تبقى دايما تايافوت إلفايت الكوكب المراكشي قدام الحسنية، يات تسويت لقدام ن حتى. تاكورت دار أمورار الصامبا ديالو، ماش يزوار تيس محسن العشير، محسن العشير بيتيني نفقور. أر يتيني ماس كيس تلا تيتي ن وزري إلفايت الحسنية. تاكورت دار ومورار سعيد الزايدي، دار محمد الطوس، محمد الطوس دار توفيق المرابط، توفيق المرابط دار سفيان زكريا، سفيان زكريا دار توفيق المرابط، دار محمد الطوس، محمد الطوس يكوز تاكورت، محمد الطوس دار محسن العشير، محسن العشير دار سعيد الزايدي، سعيد الزايدي ما را يسكر ي تاكورت؟ سعيد الزايدي س دارات دار محسن العشير، محسن العشير تاما نس سفيان زكريا، سفيان زكريا دار سعيد الزايدي، سعيد الزايدي س دارات دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا إيراوغ س دارات دار محسن العشير، محسن العشير دار الحسنية ن أكادير، دار محمد الطوس، محمد الطوس، محمد الطوس تيكيد دار محسن العشير، يعني اللاعبين ن الحسنية ن أكادير وفان تاموكريست باش أد فسين الدفاع ن الكوكب المراكشي. تاكورت س مباشرة دار فهد الأحمدي، أحطاي ن الحسنية ن أكادير. را سي العلالي، يمشي لتنيت ور وفين أفساي إيمورار ن الحسنية ن أكادير ي تربوت ن الكوكب المراكشي، ماش نزرا نويد أد تامز الحسنية ن أكادير تاكورت، دا د تاغولن إيمورار ن يزير ن ومسغلاي ن الكوكب المراكشي، دا تكان أكادير أمزوارو قوما يزير ن واماس. تنتافا نويد تربوت ن الكوكب المراكشي دا تلعب س 4-3-3. تنتافا الصامبا ديالو ولا سفيان البهجة ولا عبد العالي عميمي، تاغول دا أكان تالالت ي يزير ن واماس، إيلا مراد الزيتوني د شمس الدين الشطيبي د يونس العياطي. سيتني لنسن أر أكان تالالت إ إمزال نغد المدافعين، عادل الماتوني، إيلا منصور د نيلسون سيزار د خالد السقاط، فينا أد بين أغاراس ف تربوت ن الحسنية ن أكادير. إذن تاكورت تيكلت اد دار إيمورار ن الحسنية ن أكادير، سعيد الزايدي س دار محسن العشير، محسن العشير س دار محمد الطوس، محمد الطوس. ربما را نيني أر غيلاد يغ تبقى تايافوت س غمكاد أنه الكوكب المراكشي كانت تازيت ونغا ي الحسنية ن أكادير. تخسر غ وماس ن مراكش س 4 لقدام ن حتى، أر غيلا تخسر غ أكادير س يات تمسويت لقدام ن حتى، تضيع تيتي ن ومرقي، ضربة جزاء. را نيني أنه نتات أيقان bête noire، أد تينيت تازيت ونغا. أيا إلا، ماشان تيلين سول توسديدين، مني داغ الحسنية أكادير كي كانت تخسر يومغابال، ماكان تاغول د يومغابال. الحسنية أكادير، مشينا الناس تيجي يومغابال، الناس كو سيدي تاغول يومغابال. إلموس دات إمناين نس، دات تقريبا 28000 ن أومناي. الحسنية أكادير سول دارس الوقت أدي تاغول، ماشان مقار نزرا ويد الكوكب المراكشي، غير كولو إمورارن ن الكوكب المراكشي يقوم نص ن أولمو ن تاربوت الكوكب المراكشي. إتكان كولو تن مزاغ دي تامز الحسنية ن أكادير تاكورت. إذن ربما را ييلي أوسنيفل تاربوت الحسنية ن أكادير سين لعايبي س تكليت. را نزرا كريم البركاوي د أومورار نور الدين الكرش. ربما را ييلي أسنيفل ريق س تكليت، لأنه عبد الهادي السكتيوي أور دا سول إلا ما تخسر. كولو التناسيل إلان، يان بزاف إزيل ن أومسغلاي، دا دار إلا أونزوم، إلا أونزوم ن الحسنية أكادير. إمشينا لان الحسنية أكادير دار الله وزير ن أومسغلاي، نغد الهجوم أمزوارو ي البطولة ن تمازيرت نا. إذن تاكورت غ توزومت دار سفيان البهجة، الفايت الكوكب المراكشي. دار أومورار شمس الدين الشطيبي، شمس الدين الشطيبي دار عميمي. عميمي راه يس تاكورت، عميمي، ما را يسكر عميمي؟ تاسكا تافاسيت، عميمي حاول يراوغ، عميمي را يكشم معترك العمليات. عميمي س دار أومورار لي إكان عادل الماتوني، عادل الماتوني تاكورت، ولكن الدفاع ن تاربوت الحسنية ن أكادير يبغى يكون دائما عادل الماتوني، عادل الماتوني. عادل الماتوني ديك الدفاع باش كدار شمس الدين الشطيبي، شمس الدين الشطيبي، ولكن تاكورت أور تشكل داك الخطورة ف ماس ن أومحضاي الحسنية أكادير فهد الأحمدي. را ييلي ربما أسنيفل لي إكا سين دار تاربوت الحسنية أكادير، را نزرا كريم البركاوي، نور الدين الكرش. إذن عبد الهادي السكتيوي را يتحي سين المهاجمين، را يشكشم سين المهاجمين. بلا شك را يفاغ محسن العشير، را يفاغ المدافع محسن العشير، را يكشم كريم البركاوي. إذن محسن العشير نتان أ را يفاغ. ربما تكا مجازفة ن عبد الهادي السكتيوي، أنه را يتحي المدافع باش يشكشم المهاجم، باش يقوي الهجوم، ولكن نكصوض أد أسول يلي ضعف غ أماس ن الدفاع سو دوك. كيس دائما غوني كانت موكريست، إزيل دار الحسنية كريم البركاوي. إذن را يفاغ جمال العبيدي، را يكشم الكرش، نور الدين الكرش. إذن نور الدين الكرش، كريم البركاوي، غوادي كان أسنيفل لي إمكورا دار تاربوت الحسنية ن أكادير. هاتي نزرا سفيان العلودي، أسنيفل أمزوارو دار الكوكب المراكشي. إذن سفيان العلودي تاتا صغر الكوكب المراكشي. را يكشم، ربما را ييلي أسنيفل أمزوارو دار تاربوت الكوكب المراكشي. إذن را يفاغ سفيان البهجة. سفيان البهجة را يفاغ، را يكشم سفيان العلودي. إذن ربما ما كتسلسل في التغييرات ن عبد الهادي السكتيوي، يتحي المدافع، يقوي خط الهجوم. واخا يتحي سين إمورارن إزيلن يونس غنين الهجوم في ديك سين، الكرش د البركاوي، ماكان لازم يان أومورار أدي ياغول س تيني ن إمورارن ن الحسنية ن أكادير. إزيل محمد طاوس يتلعب أماس ن أومزان د توزومت ن أومزان، ماكان نزرا إمشي ن نوايا ن عبد الهادي السكتيوي ظهرنت. لازم الكرش نتان يكشم يومغابال أمزوارو النادي القنيطري تاسي العلالي. إزمم تامسويت تامزواروت، ولا البركاوي ولا نتا إزمم سول تامسويت ي الحسنية أكادير، خصوصا تامسويت لي إزمم الرجاء البيضاوي، ما يديكشم يومغابال ن الرجاء البيضاوي، إزدار إزمم تامسويت. الحسنية أكادير تكا، الحسنية أكادير تغلب خمسة من التيرات. الحسنية أكادير، مشينا لنا توسديدت تيس 68، سين إسنفال ويس كراض إسنفال تسير الحسنية أكادير، أسنيفل ي تاربوت ن الكوكب المراكشي. سفيان البهجة، أمورار إسول مزين، ياعريم، ماشان أمورار إكشمن العلودي، سفيان العلودي، يان أومورار دار تلا تموزويت تامقرانت، أمورار إفسوسن، إتازالن، إدنا أد إزايد ن زوم الحسنية. تيرميت ي الفايت الكوكب المراكشي، سفيان العلودي، توزومت المعترك العمليات. ولكن محمد طاوس إبيد ي تاكورت، إبيد سكوكي من عند تاكورت تفسير مباشرة دار فهد الأحمدي. ربما را ييلي أوسنيفل غ أماس ن توزومت ديال الليت. لعايبي ن الحسنية أكادير سفيان زكريا. أثاني كان را يعاون محمد طاوس. أي ياغول س تينيت محمد طاوس. غايان أ إكان الحل نغد أسنيفل ن عبد الهادي السكتيوي، باش أنا ننتظر غيلاد س تيني تافاسيت ن تاربوت ن الكوكب المراكشي عبد الإله عميمي، س تيني تياضنين، س تيني تازلماط، را نزر المحاولات، تورميت ياضن س سفيان العلودي. إذن المقابلة يبيد، لأن إتياكاس سامبا ديالو زغ تاربوت الكوكب المراكشي، إكشم أوطبيب الكوكب باش أس فكين إسافارن، باش يتفار المقابلة. لوقت تلعب توسديدت 68، 69. دايما تايافوت ي الفايت الكوكب المراكشي، غ أماس ن أودغار أمقران مدينة أكادير، لكدام الحسنية أكادير. إلي راد نسكتي ماس دا تضيع ديدي لمرقين على ضربة جزاء، غ الدقيقة 61 س أوغاراس ن إسماعيل الحداد. إذن لعايبي سامبا ديالو را يفاغ أست فكين إسافارن برا ن أولمو. إذن يستاو المقابلة تيكليت ياضن. إذن تلعب الدقيقة 69، دايما تايافوت ي الفايت الكوكب لكدام الحسنية أكادير. تاكورت دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا ما را يسكر، المهدي أوبيلا س دار محمد طاوس، محمد طاوس دار سفيان زكريا، محمد طاوس، محمد طاوس، محمد طاوس إزري تاكورت ي كريم البركاوي، كريم البركاوي سوق دار الفاتحي، دار بديع أووك، بديع أووك، ولكن تاكورت س دار أومورار البركاوي، البركاوي س دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا يوت تاكورت، ولكن الدفاع، دار الكرش، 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 الكرش. أوه! أي، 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 أي. ألف كوريسيز، قلنا مس ثلاثين دينو زنزري، الفايت الكوكب المراكشي بالتدخل ن نور الدين الكرش. إذن إتياكاس عادل الماتوني. إذن نتمنى الإصابة أد أور تشدو دار عادل الماتوني. إذن المقابلة يبيد، المقابلة يبيد، الحسنية يات، الكوكب المراكشي. تدخل نور الدين الكرش، را سول ترس تيكليت ياضن تاكورت، يشدان المهدي أوبيلا. سري تيد إمورارن الكوكب المراكشي. يشوت، يطلق فيه قوان، ولكن يحاول نور الدين الكرش سيدين توزلين عند ضربة مقص. أيوت تاكورت، ولكن يوت أفوس ن ربما عادل الماتوني، تياكاس اللي ريفاغ لاستكفين إساس تولفت ن أكدود الحسنية ن أكادير، يعني تولفت إحلان، تولفت إزيلن اللي يبين مازال الحمد لله أكادير. إيزوز زود المقال، زود ميات، زود ألمو، زود ميات، أيوز وكدود الحسنية ن أكادير، أيوز وكدود ن سوس، تسكيوين ن سوس كله تصيفط عمان، لأن كان غ تسكيوين، كان غ تغار، كان سوس مثلا، أد د أشكن، مقار لان موكريسن، أد د أشكن أد حاضرن غ ألمو ن أدرار، مدينة أكادير. إذن المقارس نادي كريسيان، تاكورت دار إمورارن الحسنية ن أكادير، تورميدي إلفايت الحسنية، دار سفيان العلودي، سفيان العلودي! ولكن أحطاي فهد الأحمدي، تورميدي إلفايت الكوكب المراكشي سوغاراس، سفيان العلودي يشكل الخطورة ف أحطاي الحسنية س إخف الأول. نتا د العلالين ويت سفيان العلودي، إرا يات الخطورة ف تارابوت الحسنية ن أكادير س إخف ن لاطاك لمات، يمشي لنا عميمي، هي الخطورة ف تارابوت الحسنية ن أكادير سيدني لا تفاسين. باش يمشي لنا نزرا الحسنية ن أكادير سينيس لفن، البركاوي د الكرش. إلازم أد أوين أماينو الحسنية ن أكادير يتوزيدنا غمان، هذيك من لهم غابة اللي هي الحسنية ن أكادير د تارابوت الكوكب المراكشي. إذن تورميدي إلفايت الحسنية، تفاسنا تاكورت مباشرة دار أمورار شمس الدين الشطيبي قدام إسماعيل الحداد. شمس الدين الشطيبي يحاول، يتوفق يراوغ، تاكورت دار أمورار عبد الإله منصور، تاكورت توت حماس إسماعيل الحداد ف أسنا، أزيرق، أزيرق إلفايت الكوكب المراكشي. نزرا تاكورت ربما توت حماس أوفود خالد السقاط باش نفكون أور إسين تيدينو زري، تاكورت تورميدي إلفايت الكوكب المراكشي. سوغاراس سفيان العلودي، ولكن أحطاي فهد أحمدي ف ستيكال، زدار إسبيد تاكورت اللي يشكل خطورة ف ماس أحطاي. إذن تاكورت حماس ن أزيرق، أزيرق إلفايت الكوكب المراكشي. عبد الإله منصور، عبد الإله منصور دار عميمي، عميمي باش محمد الطاوس يوسي تاكورت دار سفيان زكريا، سفيان زكريا دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا دار محمد الطاوس، محمد الطاوس دار سفيان زكريا، سفيان زكريا ما را يسكر، سفيان زكريا دار المهدي، دار محمد الطاوس، محمد الطاوس، محمد الطاوس ما را يسكر، محمد الطاوس يول تاكورت، محمد الطاوس دار أمورار الحسنية ن أكادير، دار إسماعيل الحداد، إسماعيل الحداد ما را يسكر، إسماعيل الحداد دار الفتيحي، الكرش، إديو، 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 إديو نور الدين الكرش، شروط نور الدين الكرش، يعلن فلاس الحكم، انتما، أمزوارو اللي إكان وسا يوسف مبروك. إكات الحال إلا حيداو. أرس التاسع تكريدات سوغاراس تولفت تمازيغت تام. إذن الدقيقة 73، دايما تيافوت إلفايت الكوكب المراكشي لقدام الحسنية ن أكادير، تمسويت لقدام ن والو. إذن عبد العالي المحمدي أحطاي الكوكب المراكشي، تاكورت س أودار، تاكورت تسديد السري، محمد الطاوس س أوكايو. دار عبد الإله منصور، تكريدات محمد الطاوس س أوكايو، يزري تاكورت، تكمل دار فهد أحمدي. فهد أحمدي دار سفيان زكريا. سفيان زكريا، سفيان زكريا، سفيان زكريا دار سعيد الزايدي، سعيد الزايدي، سعيد الزايدي ما را يسكر، سعيد الزايدي، سعيد الزايدي دار سفيان زكريا، سفيان زكريا، سفيان زكريا دار محمد الطاوس، محمد الطاوس يكسنا ربما إمورارن الحسنية ن أكادير أوفان تاموكريست إزيلن باش أد زرين لي بلوك الدفاع الكوكب المراكشي. تاكورت. العلالي اللي تلعب هشام الدميعي. يمكن كل إمورارن تاكورت تتقالي بزاف تمز الحسنية ن أكادير تاكورت. غينا يجان تارابوت الكوكب المراكشي الدرسي الدفاع نغدي زير يا مسان ويس كراض غ البطولة، توزم فلاس 12 تمسويت، نوفا الحسنية ن أكادير فلاس 26. ماشان الهجوم ن تارابوت الكوكب المراكشي ياوي ستة البطولة 16 ن تمسويتين. أي د يوجان نادي تقريبا التوازن، يعني الهجوم د الدفاع ن تارابوت الكوكب المراكشي. إذن إسماعيل الحداد، إسماعيل الحداد يراوغ، تاكورت دار محمد الطاوس، محمد الطاوس ما را يسكر، محمد الطاوس تاكورت س مربع العمليات، محمد الطاوس، ولكن الشطيبي، الشطيبي إحيد تاكورت، يحاول أست إحيد، تاكورت دايما دار إمورارن الحسنية ن أكادير. ولكن ربما راني التركيز أور إلا، سرسي أور إلا نكر إمورارن الحسنية ن أكادير، وخا تلعب سترك إزيلن، لأن ربما سيف ضويح نزرا سوغاراس ن تمازيغت، أغاراس تلعب الحسنية، راني ربما يشقا، لأن زربن ضد الساعة، راني نسيتو مسعنا. ماش سوغاراس أد ربما يشقا إمورارن الحسنية ن أكادير أد أغولن غ النتيجة. إلازم عبد العزيز كيتي إساول إ إمورارن نس، لأن يمكن أتن إزرب شي شوية. باش أنزرا نويد كل إمورارن ن تارابوت الكوكب المراكشي ر تاغولن كل ديال المزاغ ديال الحسنية ن أكادير. غاين أد يشقان ف تارابوت الحسنية ن أكادير حتى فاد أد تاوي تمسويت ن أومسعنا. إذن تورميدي إلفايت الحسنية ن أكادير، ولكن الدفاع يزيل الكوكب المراكشي كيسنا يبيد كوكي منعان. يبغى ما سامبا ديالو، سامبا ديالو. تاكورت س l'extérieur يحاول أست يزري شمس الدين الشطيبي، ولكن تاكورت نستا مباشرة دار أحطاي الحسنية ن أكادير. فهد الأحمدي، س دار المهدي أوبيلا. المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا يزري تاكورت إ بديع عوق، بديع عوق، بديع عوق يحاول يزري تاكورت إ البركاوي، ولكن إبيت فلاس العياطي، العياطي دار البركاوي، البركاوي دار سعيد الزايدي، سعيد الزايدي إبيت فلاس سامبا ديالو، سامبا ديالو. العياطي، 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 ألف كورة تيني، باش كيزول الموكريست. إذن تاكورت دار البركاوي، البركاوي دار الفتيحي، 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 الفتيحي دار أمورار بديع عوق، بديع عوق ما را يسكر، بديع عوق. بديع عوق، بديع عوق. ألف كورة تيني كيسا تاموكريست، العياطي، العياطي، العياطي زغ الكوكب المراكشي، العياطي يومز تيزي. يحاول يزري تاكورت إ أمورار عميمي. نزرا سيل على الكوكب المراكشي أور أ تلعب تاكورت ن الهجوم. نزرا كل إمورارن الكوكب المراكشي أر تاغولن، باش أر كاتن تاكورين أر تقال س أماس ن أولمو ن تارابوت الحسنية ن أكادير، بلا الاتجاه. Idan, bla takka tɣarast iḥlan, icqa tṛabbut n lḥasaniya n Agadir ad tsudu s uswir umsɛlaq, s tɣarast, takurt dar umurar Ɛebdelɛali Lmḥemdi, aḥeṭṭay n lkawkab almurakuci. Yut takurt tsuda, takurt trs-d, issurti, Sufyan Lɛalludi. Sufyan Lɛalludi dar Samba. Dar Lɛalludi. Lɛalludi sɣur lkawkab almurakuci, Lɛalludi. Lɛalludi ma ra isker, Lɛalludi iḥawel ad irawɣ. Irawɣ, dar Cṭaybi, Cems Cṭaybi dar Lɛalludi, Lɛalludi ikcem ɣ uḍrak lɛamaliyat, Lɛalludi lqeddam-ns amurar Sufyan Zakariya, itufeq, blati, bla takurt, takurt teffeɣ matalan izirgen i lfayt n lkawkab almurakuci. Mqqar ddifaɛ n lkawkab almurakuci, macc lhajamat lmuḍadda rubama ra tcekkel lxuṭura f ammas n ddifaɛ n lḥasaniya. Nzerra a Ssi Lɛellali, tṛabbut n lkawkab mrakci wasslt mad tzayd kan tmswit, lanna ar ɣilad, ar tusdidt 77, sul tɣleb s yan, sit tmswit 8, mnid tṛabbut n lḥasaniya n Ugadir, bac nzer tur tzrib, lanna ar ɣilad nnatija neɣ tayafut tfulki i tṛabbut n lkawkab mrakci, tawi kraḍt tuddimin ɣ ulmu n udrar n Ugadir, mnid lḥasaniya n Ugadir, tṛabbut n lḥasaniya n Ugadir, kad tinna umɣabal ɣir anna tsmutti lḥasaniya n Ugadir, titi s snat iwaḍuns, ɣilad lkawkab mrakci danna isfayd s yan, itqima tɣleb ɣ umɣabal. Idan lḥal, idan takurt dar lkawkab almurakuci, tsudu ɣ uḍrak lɛamaliyat, dar Musa Dyalu, dar umurar Ɛmimi, dar Sufyan Lɛalludi, Sufyan Lɛalludi lqeddam n Sufyan Zakariya, anfgur isens gik titi n uzenzri i lfayt n lḥasaniya n Agadir. Idan takurt n Sufyan Zakariya mubacara dar umurar Lmehdi Ubilla, dar Tawfiq Lmṛabeṭ, Tawfiq Lmṛabeṭ, Tawfiq Lmṛabeṭ dar Badiɛ Ɛewwuk, Badiɛ Ɛewwuk, Badiɛ Ɛewwuk dar Tawfiq Lmṛabeṭ, Tawfiq Lmṛabeṭ s dar Lmehdi Ubilla. Lmehdi Ubilla dar Muḥemmad Ṭṭus. Muḥemmad Ṭṭus. Muḥemmad Ṭṭus ra yall takurt. Muḥemmad Ṭṭus ma ra isker. Muḥemmad Ṭṭus rubama ur yufa afssay, ur yufa afssay. Ddifaɛ, Lgurc. Lberkawi. Lberkawi. Takurt n Lberkawi rubama ttḥems n ufus, n ufus n César, ad as nals tiklit yaḍn. Ma ittini unfgur. Idan rubama nzerra ljemhur ikcem-d, ljemhur ikcem-d almu n lḥasaniya n Agadir. Rubama tawlaft nziru nefsha, ad stt nzer, ḥamas n ulmu adrar n tmdint n Agadir. Idan, rubama iga-d lḥal afus, afus. As-tjut César. Idan, titi n umergi tis snat. Afus. Titi n umergi. Afus. Macca anfgur Nurdin Ibrahim dar-s awal, abeggar ur ittini mas gis ur tlla takka tmukrist. Idan, lxli nzerra. Ar as-ntals tiklit yaḍn. Belfiɛl, César yut takurt s ufus. Macca anfgur Nurdin Ibrahim, lxli llan iḥtijajat f mass Nurdin Ibrahim. Idan, ra yili usnifl, ra ikcem Xalid Qaws ɣ lblast n Cemseddin Cṭaybi. Idan, ansa s wadɣar, s wadɣar, Cemseddin Cṭaybi izirgen wammas. Ula Xalid Qaws izirgen wammas, macan Xalid Qaws itlɛab s uḍar aẓelmaḍ. Oh! Ay, ay, ay. Takurt n Nurdin Lgurc, issurti duk jdi. Takurt Nurdin Lgurc, tirmit iḥlan i lfayt n lḥasaniya n Agadir. Nurdin Lgurc ur itufeq ad issuf imurarn iqburen, imdukal-ns iqburen n lkawkab almurakuci. Bɛda takurt lli as-izri umurar Karim Lberkawi. Takurt Nurdin Lgurc, issurti duk jdi n Nurdin Lmḥemdi. Anfgur ma ittini, isens gik titi n uzenzri i lfayt n lḥasaniya n Agadir. Idan, rubama ddaqiqa 80, dayman tayafut i lfayt n lkawkab lqeddam n lḥasaniya n Agadir. Cemseddin Cṭaybi ra iffeɣ, ra ikcem ɣ lblast-ns Xalid Qaws. Ar as-ntals tiklit yaḍn. Takurt Nurdin Lgurc s ugayyu. Issurti duk jdi Lɛalawi. Issurti duk jdi n Ɛebdelɛali Lmḥemdi, aḥeṭṭay n tṛabbut n lkawkab almurakuci. Idan, ra yili usnifl i umestizi, Cemseddin Cṭaybi, i umestizi, bac a iffeɣ, a ikcem ɣ lblast-ns Xalid Qaws, ddaqiqa 81. Maca a Ssi Lɛellali, msmzarayn Cṭaybi d Qaws, Cṭaybi mutawasit midan hujumi, Qaws mutawasit midan difaɛi. Ɛla lxuṭṭa tillit n Hicam Ddmiɛi ɣila ḍḍher, a izayed amurar yaḍn, yak kan tallalt bac a iḥafḍ f nnatija n tayafut n umɣabal. Titi n uzenzri i lfayt n lḥasaniya n Agadir. Ad tjenneb, ad tcekkel lxuṭura f ammas n uḥeṭṭay Ɛebdelɛali Lmḥemdi. Dar takurt ila gis Badiɛ Ɛewwuk, ila gis Badiɛ Ɛewwuk d Lmehdi Ubilla. Anfgur Nurdin Ibrahim ra isinseg. Badiɛ Ɛewwuk, Nurdin Ibrahim, Badiɛ Ɛewwuk. Lmehdi Ubilla, Lmehdi Ubilla! Walakin takurt-ns ur tcekkel takka lxuṭura f Karim Lberkawi. Takurt-ns tɛla bahra, teffeɣ s ammas 5 mitar u 50, i lfayt n lkawkab almurakuci. Ddaqiqa 82, dayman tayafut i lkawkab lqeddam n lḥasaniya. 8 n tusdidin mnid lḥasaniya n Ugadir, iṣḍar a ydi taɣul ɣ umɣabal, 8 n tusdidin mnid lkawkab mrakci, ad tawi kraḍt tuddimin sɣ ulmu n udrar, neɣ d asayes n udrar n Ugadir, atta fatti tis snat, ḍart tṛabbut n Lwidad Lbiḍawi, ḍart ma texṣer Rraja Lbiḍawi, texṣer Olympique Khribga. Bac ad tesker rubama lintiṣar lli tesker ḥ tsutlt tamzwarut n lbuṭula tanamurt, lliḥ terbeḥ Lḥasaniya s 4 lqeddam n walu, ḥ wammas n udɣar ameqqran n temdint n Mṛakec. Idan takurt teffeɣ, takurt n Lberkawi teffeɣ s ammas n izirig, izirig i lfayt n Lkawkab Almurakuci, izirig lli ra ineffed Xalid Sqaṭ, Xalid Sqaṭ yumẓ-tt izzri, rubama tleɛɛeb i llaɛibin n Lḥasaniya ḥ ttisaɛ, takurt dar Lɛiyaṭi zeɣ Lkawkab Almurakuci, Lɛiyaṭi, lqeddam-ns Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi yiwi-as takurt, dar Badiɛ Ɛewwuk, Badiɛ Ɛewwuk dar umurar Nurdin Lgurc, walakin takurt tefta mubacaratan dar Lmḥemdi, aḥeṭṭay n trabbut n Lkawkab Almurakuci, ddaqiqa 83. Dayman tayafut i lfayt n Lkawkab lqeddam n Lḥasaniya n Agadir, takurt a stt issurri umurar Muḥemmed Ṭṭaws zeɣ Lḥasaniya n Agadir. Muḥemmed Ṭṭaws s dar Sufyan Zakariya. Sufyan Zakariya. Sufyan Zakariya dar Tawfiq Lmurabit. Tawfiq Lmurabit, ma ra isker, Saɛid Zzaydi. Saɛid Zzaydi, nniḥ. Saɛid Zzaydi dar umurar lli igan s wassaɣ Saɛid Zzaydi. Saɛid Zzaydi s dar Muḥemmed Ṭṭaws. Muḥemmed Ṭṭaws. Muḥemmed Ṭṭaws, ma ra isker Muḥemmed Ṭṭaws? Muḥemmed Ṭṭaws iḥawel ad izzri takurt i umurar Ismaɛil Lḥaddad, walakin takurt tɣezzif fell-as, tɣezzif bahra. Idan takurt 5 mitar u 50 i lfayt n Lkawkab Almurakuci. Rubama ra nini tawlaft iḥlan, tawlaft icwan. Lɣaci, agdud n temdint n Agadir, ayyuz-nnek a gma, ayyuz-nnek f nniḍam, ayyuz-nnek lli tḥaḍert ɣaṣṣad, tfit tawlaft bahra iḥlan i umuqqar n ɣaṣṣad nger Lḥasaniya d Lkawkab, amuqqar n ddirbi n iffus. Takurt dar Muḥemmed Ṭṭaws. Muḥemmed Ṭṭaws dar Sufyan Zakariya. Sufyan Zakariya dar Lmehdi Ubilla, Lmehdi Ubilla, ma ra isker, dar Lfatiḥi, Lfatiḥi dar Lmehdi Ubilla. Lmehdi Ubilla, Lmehdi Ubilla, ma ra isker Lmehdi Ubilla? Lmehdi Ubilla yumẓ-tt izzri. Lmehdi Ubilla dar Tawfiq Lmurabit. Tawfiq Lmurabit, Tawfiq Lmurabit, ma ra isker? Yull takurt. Tawfiq Lmurabit yull takurt, walakin takurt ssurrin-tt-id imurarn n Lḥasaniya n Agadir. Sufyan Zakariya, Tawfiq Lmurabit dar Muḥemmed Ṭṭaws. Muḥemmed Ṭṭaws. Muḥemmed Ṭṭaws dar umurar Lmehdi Ubilla. Lmehdi Ubilla, takurt-ns ur tcekkel akkʷ lxuṭura f uḥeṭṭay Ɛebdelɛali Lmḥemdi. Rubama imurarn n Lḥasaniya n Agadir, lweqt lli ur ẓḍarn ad zrin ddifaɛ, ad ttɛtamadn f mas n tkurin, tikurin n ttisaɛ, tikurin tiɣezzafin n ttisaɛ. Amurar n Lkawkab Almurakuci iḍer. Idan lli igan s wassaɣ Samba Diallo. Samba Diallo, rubama ra yili usenfel, li'anna nẓra amurar yaḍnin, huwa Ɛumar Lmenṣuri, ɣwad iga angmar, Ɛumar Lmenṣuri rubama ikka-tt-inn ḥ lmuqabala tamzwarut, ikka-tt-inn izmem snat tmeswitin. Ma kan sidna urjin izmem bima awd tameswit i trabbut n Lkawkab Almurakuci, ifid snat tmeswitin. Idan amuqqar ibidd i tiggas n Samba Diallo zeɣ Lkawkab Almurakuci, lweqt lli ntelɛab ddaqiqa 84, dayman tayafut i lfayt n Lkawkab lqeddam n Lḥasaniya, lweqt lli ra yili usenfel ameggaru dar Lkawkab Almurakuci, ra iffeɣ Samba Diallo. Ra ikcem umurar Ɛumar Lmenṣuri. Ɛumar Lmenṣuri, asenfel ameggaru dar Lkawkab Almurakuci. Ɛumar Lmenṣuri, angmar n Lkawkab Almurakuci. Is ra itwafeq ad isker kra n tmeswit ḥ 5 tusdadin lli ibqan man ḥedd mawsin n umuqqar? Idan ikcem, illa usenfel ameggaru, Ɛumar Lmenṣuri ḥ lblaṣt n Samba Diallo. Lweqt lli ilɛeb Ɛmimi, lweqt lli ilɛeb Lmḥemdi takurt, duktur midi i lfayt n Lkawkab, walakin Lɛiyaṭi illa ḥ uḍiw, hors-jeu. Aḍiw, aḍiw, aḍiw. Curud ibayn n umurar Yusef Lɛiyaṭi. Yusef Lɛiyaṭi iga amurar n izirig n wammas. Idan takurt dar Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya yull takurt, iḥawel a stt izzri i umurar Ismaɛil Lḥaddad, walakin issurri-tt-id umurar lli igan s wassaɣ Murad Zzituni, takurt teffeɣ s ammas n izirig, izirig i lfayt n Lkawkab Almurakuci, i lfayt n Lḥasaniya n Agadir, Lmehdi Ubilla. Lmehdi Ubilla yumẓ takurt, Lmehdi Ubilla, ma ra isker Lmehdi Ubilla, izzri takurt i Tawfiq Lmurabit, Tawfiq Lmurabit ira ad iraweɣ, lqeddam-ns Sufyan Lɛludi, yaɛni iskar lmurawaɣat, dar Badiɛ Ɛewwuk, Badiɛ Ɛewwuk dar Lberkawi, Lberkawi dar Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi dar umurar Ḥmed Lfatiḥi, dar Ḥmed Lfatiḥi, s dar Muḥemmed Ṭṭaws, Muḥemmed Ṭṭaws, Muḥemmed Ṭṭaws, ma ra isker, Muḥemmed Ṭṭaws dar Saɛid Zzaydi, Saɛid Zzaydi takurt tefta-yas, anefgur ittini ur gis tga tamukrist. Idan yaɣul unefgur isinṣig. Rubama illa beɛd lxaṭa lli ittɛeṭṭal unefgur Nurdin Ibrahim. Yujja abɣur neɣd limtiyaz i trabbut n Lkawkab Almurakuci. Beɛd tadaxxul ḥ lḥeqq n Ɛumar Lmenṣuri. Idan takurt lli ra stt yut Sizar Nilsun, lɛamid d umɣar n Lkawkab Almurakuci. Takurt n Sizar Nilsun dar Sufyan Lɛludi. Sufyan Lɛludi, tasga tazelmaḍt, Sufyan Lɛludi izzri takurt i Lmenṣuri. Gul! Aḍiw, aḍiw, aḍiw. أضيو، المنصوري. شرود المنصوري. المنصوري اللي كان صوتيو، أطغر نوتيو. إذن أنفكور نتا ما خالد مرضي. إنما سلا عمر المنصوري أيضا وضعيت شرود لفايت الحسنية ن أكادير. المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا دار سفيان زكريا. سفيان زكريا دار محمد الطوس. محمد الطوس دار إسماعيل حداد. إسماعيل حداد دار محمد الطوس. سكرتير دار محمد الطوس. محمد الطوس دار سفيان زكريا، سفيان زكريا دار محمد الطوس، محمد الطوس دار كويسكورت، محمد الطوس، محمد الطوس دار إسماعيل حداد، ولكن ور يلا الانسجام نكر أمرار محمد الطوس، إسماعيل حداد. تاكورت توريد لفايت الكوكب المراكشي، مراد الزيدوني دار يوسف العياطي، يوسف العياطي، يوسف العياطي يراوغ غ معترك العمليات. يوسف العياطي، يوسف العياطي، يوسف العياطي را يكشم، دار المنصوري، جول! سفيان زكريا يتحيد تاكورت زغ توزومت ن الشبكة ن الحسنية ن أكادير. بديع عوك، بديع عوك، توريد لفايت الحسنية ن أكادير. بديع عوك، بديع عوك، بديع عوك، بديع عوك ما را يسكر. دار كريم البركاوي، كريم البركاوي، كريم البركاوي. كريم البركاوي دار الفتيحي، دار إسماعيل حداد، إسماعيل حداد، إسماعيل حداد ما را يسكر، يحاول يراوغ إسماعيل حداد، ولكن ور يتوفق. تاكورت لفايت الكوكب المراكشي. تاكورت لفايت الكوكب المراكشي، عمر المنصوري. عمر المنصوري يفلاس تاكورت. تشكيد تاكورت دار أمرار كريم البركاوي. كريم البركاوي. كريم البركاوي دار المهدي أوبيلا. المهدي أوبيلا دار بديع عوك. بديع عوك ما را يسكر. بديع عوك، تاكورت. بديع عوك، تاكورت توريد دار بديع عوك. بديع عوك، الدقيقة 88. تاكورت يتحيدت أمرار، ور تفاغ. تاكورت دايما دار أمرار، تاكورت، بديع عوك. تفاغ س ماس ن 5 متر و50. لفايت الكوكب المراكشي ستة سيكريتات. تاكورت خالد قوس، ولكن يتحيد أمرار سفيان زكريا. سفيان زكريا ربما ستة سيكريتات يوسف يتفتح. لوحدة دي سكوس تموتين. ار زرا تاووري لي يسكر العياطي دار قوس. قوس يراوغ على حطي، ولكن سفيان زكريا يتحيد تاكورت غ أماس ن توزومت ن إفالان ن الحسنية ن أكادير، الدقيقة 88. نتلعب غ الدقيقة 89، تفوت لفايت الكوكب قدام الحسنية. را نزر منشتا ن وزمز أ را يزايد نور الدين إبراهيم. إذا ناس، تاكورت ور تكشم. ور تكشم تاكورت. تقرب أ تكشم ماش را نيني سفيان زكريا يترين المقاري توفق تاكورت تيس سنات الكوكب المراكشي. تاكورت توريد لفايت الكوكب، المنصوري. المنصوري يتوفق يراوغ. يويس تاكورت محمد الطوس. محمد الطوس دار إسماعيل حداد. إسماعيل حداد ما را يسكر. دار المهدي أوبيلا. المهدي أوبيلا. المهدي أوبيلا. المهدي أوبيلا، توفيق المرابط. توفيق المرابط. يوم ستيزي. نتلعب غ 89 و40 ثانية. دار بديع عوك. بديع عوك. بديع عوك يتوفق يراوغ. أنفكور ما يتيني إسنس كيف تيني زنزري. لفايت الحسنية، ربما تانفولت تاوراغت إ خالد السقاط. تانفولت تاوراغت إ خالد السقاط. تانفولت تاوراغت. إذا خالد السقاط، تانفولت تاوراغت، الدقيقة 90. نكزة سي لالين ويد إيموران ن الحسنية ن أكادير، أر تماتال تاكورت دارسن، تامز تاكورت، ترجدون تاكورت، أر تامز تاكورت، ماش دار الفعالية. الفعالية ور تلا. ور تلي الفعالية، إيموران. إذا كراط تسديدين. كراط تسديدين أ يزايد أنفكور نور الدين إبراهيم، تلعب الوقت يجلى الغلال لأن كراط تسديدين. رازق تفرنتي يفوت لفايت الحسنية ن أكادير. تلعب تسديدت تامزوارت. المهدي أوبيلا. المهدي أوبيلا يوي اس تاكورت العياطي. العياطي. تاكورت إيمون الحسنية، سعيد الزايدي. دار الزايدي. الزايدي دار توفيق المرابط. توفيق المرابط دار بديع عوك. بديع عوك. بديع عوك لقدام نس سفيان العلودي. دار توفيق المرابط. توفيق المرابط دار سعيد الزايدي. سعيد الزايدي را يال تاكورت. سعيد الزايدي را يال تاكورت. سعيد الزايدي. ار يتيني أنفكور ماس يلا إيديو. إيديو ن إسماعيل الحداد. إيديو. أنفكور ار يتيني ماس يلا إيديو ن إسماعيل الحداد. إذا الدقيقة غادي سنات، را نكشم الوقت يجلان اللي ف يعلن الحكم نور الدين إبراهيم. دايما تايافوت ي الفيت الكوكب المراكشي. أنزر ماس يلا إيديو. ربما إسماعيل الحداد أور يلا غ إيديو، س تولافت اد. إسماعيل الحداد اللي قريت كورت أور يلا غ إيديو. على كل، أوال أمكارو يلا دار أنفكور نور الدين إبراهيم. إذا تاكورت دار نور الدين الكورش س أوكايو. دار بديع عوك، بديع عوك، ما را يسكر، بديع عوك، يال تاكورت، بديع عوك، ولكن تاكورت نس أور تشكل الخطورة. أور تشكل الخطورة ف أومحضي عبد العالي المحمدي، أمحضي ن تربوت الكوكب المراكشي. ربما هي والموقار ستيف وداد را ييلي الخسران أمزوارو ن الحسنية حمسنا. أمباس ن أودرار، أمباس ن أسايس ن أودرار ن أكادير. باش اد تيني تربوت الكوكب المراكشي تا ترى سفيت س يان، غ البطولة ن تاسوت تامزوارت ن ووغول نغد الإياب، تاسوت تامزوارت. ستار تربوت الكوكب المراكشي اد تيلي تيس سنات دارت تربوت الوداد البيضاوي، مشينا لنا. دارت تخسر الرجاء البيضاوي، تخسر أولمبيك خريبكة. إذا تاكورت تحت خميرت ن الفيت الحسنية ن أكادير. المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا. دارس أحمد الفاتحي، أحمد الفاتحي، تاكورت نس أور تشكل كرا ن الخطورة ف أوماس ن حضي نغد الدفاع ن الكوكب المراكشي. ربما تيرميت تامكاروت ي الفيت الحسنية ن أكادير، الكورش، الكورش، ما يتيني أنفكور، أنفكور يتيني أور كيس تلا كرا ن تموكريست، تاكورت يومز ت عبد العالي المحمدي لقدام ن كريم البركاوي. كريم البركاوي رانا المخالصة د أور يتوفق، ربما اد ياوي تايافوت ي تربوت الحسنية ن أكادير كليك ديما نزوز. على كل، ربما الخسران، بقى كان لا سوس 14 ن الموقار، تلا سول البطولة، ما غيتس لقدام. ار تلعب تزدادين تيمكورا. كارو تسيل علالي. تيرميت تامكاروت. يكمل. أنفكور يسينسك ماس يكا تمي ن الموقار ن غاصاد نكر الحسنية د الكوكب المراكشي، تايافوت ي الفيت ن الكوكب س يات تمسويت لقدام ن حتى تامسويت، ينسوا ولعاب عبد الإله عميمي غ الدقيقة 44. ستة لسا تكريتيان صغرى س عبد الإله عميمي غ الدقيقة 44. التسليمة زدا إسماعيل الحداد يضيع تيدينو مرقع، ضربة جزاء غ الدقيقة 61، ملي العزالين يريب غما بلا دالخ. شكر حسن فساد بلد تمازيغت، سي محمد فضلاوي، د كوماتون الحسين العلالي غ دارت الميكروفون. او يتكلم احمد ديكال قدام انه دي بغا دائما دي سياس تبدو تمازيغت.